Ka chnong Tangnub, East Jaintia Hills District, ne ka sngi da litia ki cha yung krehkaam ka JHADC ha Jowai, wow khana ya ka rai wa kam ka chnong da chim ko. Itæ toh wow boycott ya ka election MDC myntu u snem. Neidaw wa da kynriah noh ya ka chnong cha ka Saipung Nongkhlieh constituency, nei wa jooh em ki nachwa ha Sutnga Nongkhlieh constituency. U heh chnong ka Tangnub, u Alphonse Sutnga, hawa yaklam wa kiwa thoh khubor, ong u wa ya kani ka rai da chim ki neibhah wa ka Delimitation Committee ym em ap ko ya i dawa yong ki, wat hawa da dep pyrchah ki nadooh ha ka public hearing, wei da dep ki wow e dei thoh cha ka. I daw pyrchah ki, ong u, ymtoh wow yoosih ki ya ki jaitbru Biate, tangwa neidaw wa em boon i yapher ha kiwa boon ki liang. La hei ka ktien i thylliej, ka riti dustur wa kiwi. Ha kani ka sngi, ong u, wa da thmu ki leh u yachem wa u CEM, tangwa ym em u. Kamtæ katwa dang pteiñ ki u kbai da wan mih ki bor district, kiwa da phah ki wow man ki kiwa jai jai. Ta i wan i na ta na chnong Tangnub. Ta wan i na iwa i pyrchah ya na jingleh yong ki, ma da em ya a kot wa la buh i nadooh wa sdang, nadooh 1 tarik u bnai wa 4, 2024, wa pyrchah ya jingphiah constituency yong ki. I mynchwa em i ha 25 Sutnga Nongkhlieh, ne da pynphiah i ni sa 27 Saipung Nongkhlieh. Ta i da thoh i tu ar tylli chnong wa iwa Lelad, ta ong iwa Lelad man i chirup a chnong, man ha jooh a chnong i pynman i. Ta hynrei manda thoh ya ka ta complain cha ni, as a Delimitation Committee, hynrei pdiang wa tang ya Lelad i, i ni kynjat i sta cha Saipung. Tæ daw ta ya le luti kani, ari pa ha public hearing le i da dep pynsñiaw iwa i pyrchah i, arem mun i phær na noro i liang i phær iwa ta ya wa jait Biate. Ta toh wa yoosih i ki, mun wa i phær i ya jingta ja klam ktien le ni ha ki dustur. Ta i le pyrchah iwa khana kwah iwa i poi i buh i ha jooh. Ha jooh wa rim wa constituency yong i. Hynrei ha 18 tarik le da i em atu ani tylli chnong wa i sendrop lang iwa i rah biang i cha de kwah iwa i rah biang i cha wa rim i. Hynrei ar chim khia i ka. Ta ha 19 tarik u bnai wa 8 ni, wa 24, wa u bnai wa 8, snem 24, da i lai chem iwa u CEM. Ni chem CEM da ong i, ong yang hadien 9 sngi u e jubab wa ni pi. Hynrei tæ jubab hadooh ani btet ar yoh i ka. Da hadien manda sñiaw iwa da declare iwa ta, da biang ta jingphiah yong ki, declare i hidang hitæ kyrñiat i ong i ki mai, le ni le mai kam ni wa ym em e jubab ki i hachwa i declare i ya na jingphiah yong ki constituency. Lada kwah i chem, wa yoh tæ i bynta, wa yoh i jubab ki i, wa di daw wa, hini daw wa yoh beng le ni, wa kynjat i am ni cha wi ka jait bru, cha wi jait bru, wa ym em a jing i toh i klam, ong. Ta tæ daw, buh i kyndit sngi wa yoh i jubab, da yoh jubab. Ta din ten i ni ama dorbar chnong, da ya rai, ong ya mih i stai, wa i kwah i yoh jubab yong ki, i ka jingyoh yong ki i. Tæ da i rai le, ong i na da, ana da na pynsah i am ni sewi na da kynjat ki am i, i am ni sa Biate, mut i boycott noh i kana jingthap vote i bynta yong na MDC. Kwah iwa i rai i sa wa rim hi, na da mra i na mi rai i am tæ, mut i boycott i kana MDC i mi thap vote i. Tæ da aja rai yong i kam chnong. Kata ka jingwan yong i hini, wan i ha ka por, tæ antat dan 11 baje. Wan i tæ wan i hini tæ da i tuang ki da ya wan da psiah i wat u CEM kwah i klam. Da u CEM ym em. Kata psiah ha secretary. Kwah i wan i klam secretary, ong i kwah i chem CEM tæ chem ha na, me phone u CEM. Khnang i klam u suk. Da ong ko jawab than ban ka iwa ta mut ko phone ki, ki hany. Tæ ni le tæ, tæ mut i tæ mi i dawai ya ka hok yong i ya halai mut tu ami mana halai mut dawai ya ka hok. Tæ wan ni ki magistrate, magistrate na DC tai, bagi police ni. Da ya pynsuk i kata tu, manda ya klam halor yong i tæ, da ya klam da ya tai halor yong i tæ, wa jing, amat jing dawai yong i, okay. Tæ u magistrate ni da ong i hadap 4 baje, tæ manda ya chem no ko kata office tæ mo. Tæ da jing ong ya kiwa, ya ni mana yong JHADC tæ, mana yang ka jahat tæ mut em mo mi, em mo wan wa. Ye klam i. Tang nong magistrate ni, wan ye klam i.